سلام۔ چے حال ہے ابو؟ واہ یار با۔ بڑے ہر میرے۔ ہاں۔ میں حال شکر ہے۔ جی، جی۔ چلو گمر کہنو۔ ہاؤ۔ میں پیرو مشنا مزدورا مشین ہے۔ ہاؤ۔ دوشی میار تھا تو بوری زور تو پڑتا ہے، ہم شاند مر گندا ہے۔ میں تھر ننگ نے تو پھشا نہ دینا والا ہے۔ چیا پا؟ تر میرا نا خودی ہے۔ ہاں، ہاں۔ برا۔ نی تمنا لوگ آدنے لگا لٹائیں باٹا ہے، پیری میں چکا۔ چکا بیگ ہے نا، ایسا بری سا حالی تو روشن ہے۔ اللہ روشن ہے، ہمارا میں آرتا گندہ، میں تو بوری آرتا ہے، پرتا میں گولو یہاں۔ رات کھاوا رات سر بیگنا سیو ناشتہ دی کھنائے نہ تھے۔ چیا پا؟ ورک ترا باڑا ہے۔ ما ببرے شیرا ہوا، اللہ قسم منا ہے، لوگ آج روانے لگا۔ دل پیران پیر کا تھا دا CID اے پکڑا ہی نہیں تھے ببرے شیرا دے۔ اشکنو؟ ہاں۔ ہمیں سو رہے لاڑو سن مرندار تو ہمیں گھر کھلا۔ ہاں۔ شک بھٹا چولے نہیں شکائیں۔ ہاں، ہاں۔ ہمیں بھٹا اور چولو آپ چودا ہے؟ ہاں؟ بھٹا چولو آپ چودا ہے؟ اللہ جانی منا چھ خبر بھٹا چولو ششتی ہیں یا اچھا ہیں یا لے گا رے مت پنجا دن ہے رانی۔ ہاں، ہاں، لے تو خدا پر مر دے، 60 رائے نے یار 810 آن پہ۔ تو 60 رائے یا برتگاں زرتو، ایمان آملو رواز تو پھال وروا کشتی یا داشتی ہیں تے۔ پھال وروا شبے، بے گنا کے ترا آگ کھیڑی دا سو سجے جھلیاں نہ بہائیں تے۔ آگ کھیڑی ہیں دیا؟ ہاں، کھڑیاں آن کے تو پھدے روے۔ انہاں پھدیاں ٹانگو رواں۔ ہاں، ڈوہو ورواں بہائن تھا، تھا جھلی بہائے نا۔ ما غریب ہاں، مسکین ہاں، اللہ نما منا گردن دے ترا دی بچائیں روئی ہیں۔ ترا تو بچائیں روئی نا، دیکھا لوگا نواں بروے۔ وہ اشکنو۔ ہاں۔ تا ہمیں ٹوکا سمجھ کہ نہیں آر تے موسم ہے کہ غریب ہے کہ شلنگا بچ رہی چی۔ آر تا دا تھا مالکا ذمہ دار خنی ہے۔ ملک سگڑی ہے، ترا ہمیں کلے خبر ہیں۔ ای ترا ما دورے کھاوا رہا نا پہ ہمارے نا۔